Мендвт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд көдлҗәхнь Аджина Светлана. Эндр мана һарцд. Эндр өрүн 8 часас авн Элст — Арзгир — Минеральные Воды региональн хаалһ секгдв. Эн хаалһд зәрм һазрт цасн икәр орад, машид йовҗ чадлго зогссн билә. Ут тоодан 100 һар гиигн болн аца зөөдг көлгн цаснд авлгдад зогсв. Хаалһиг мөснәс болн цаснас цеврллһнә төлә энд хаалһ хааһад, машид йовлһиг цаг зуур уурулх шиидвр авгдсн билә. Теңгрин аюлас көлтә тогтсн бәәдлиг ясхин төлә хаалһин церглтин цуг арһ-чидл олзлгдв. Хальмг Таңһчин тосхлтын, көлгн-күчнә болн хаалһин эдл-ахун министр Виктор Джанжиевин келсәр, хаалһс цеврллһнә көдлмш дарунь ахр цагин кемд күцәгдв. Хаалһин бәәдлиг тасрлтан угаһар бүрткхвидн гиҗ министр темдглв. Хальмг Таңһчин Толһач Бату Хасиков Әрәсән көлгн-күчнә министрин дарук, Росавтодорин һардач Андрей Костюкла харһв. Харһлтд Хальмгин төлә чинртә төрмүд босхгдв. Хаалһд әәмшг уга бәәдл тетклһнә, хаалһд, хаалһсин капитальн ясвр күцәлһнә тускар күүндв. Тиигәд бәәх хаалһсар дөрвн машин зергләнд йовхин төлә терүг икдүлхин болн терүнд шишлң кегдл углҗ тәвлһнә төр босхгдв. 2025-гч җил күртл тиим 23 участк зуралгдв. Болв теднә то цааранднь икдхмн. Эннь хаалһ әәмшг уга бәәдл теткхин төлә кегдхмн. Тер мет эннь мана таңһчар давдг хаалһсин чинр өөдлх, эннь таңһчин экономикин делгрлтд туслхмн. Эн төсв күцәгдсн ашт шин көдлмшч ормс бүрдәгдх. Дәкәд хаалһд таңһчд бәәдг тагтсин төр бас һарһв. Ода таңһчд 25 тагт бәәнә. Теднә ик зунь эдлврт орлцснас авн ясгдад уга. Таңһчд бәәдг тагтсин то-диг тогтаҗ, «Мосты и путепроводы» гидг бүрдәгдҗәх төсвд тедниг орулхин тускар үгцвидн гиҗ Бату Хасиков темдглв. Медицинск маск олзллһн болн олн әмтн цуглрдг һазрт нег-негнәсн хол бәәлһнә туск харслһна диг-даран Әрәсәд 2022-гч җилин январь сарин 1 күртл күцәгдх. Әрәсән Роспотребнадзорин һардач Анна Попова терүнә туск шишлң тогтавр батлв. Хальмг Таңһчин улс санитарн некврмүд ямр кевәр күцәхин тускар мана дарани сюжетт хәләгтн. Ведомств хоорндк багмудын специалистнр арһлачнрин үүлдвр бүрткв. Эдн санитарн некврмүд яһҗ күцәҗәхиг эдн бас шинҗлв. Хулд-гүүлгәнә объектст һаран эд-бод кедг эв-арһсин көрң 5 өдрт күрх зөвтә. 2 час давад эдн пол, кесг әмтнә һар күрдг үүдн ручкс болн давшуриг уһах зөвтә. Дәкәд эдн эд-бод кезә кегдснә тускар шишлң журналд бичх зөвтә болна. Бүртклһнә керг-үүлдвр давулҗах специалистнрин келсәр, хулдачнр әәмшг уга бәәлһнә некврмүд күцәх зөвтә. Лавкин көдләчнр чирәдән маск, һартан беелә өмсх зөвтә. Терүг эдн 2 час давад сольх зөвтә болна. Тиигчкәд олзлсн эв-арһсиг чикәр эд-бод кехнь ик чинр зүүнә. Арһлачнрин ик зунь санитарн некврмүд күцәдгиг давулдг бүртклһнә керг-үүлдврмүд герчлнә. Арһлач Людмила Арендаренко келсәр, маск уга ирсн улст бидн маск өгәд, һаран уһатн гиҗ келнәвидн. Эн керг-үүлдвр эс күцәхлә, мана эрүл-менд болн мана лавкт ирсн улст харш болх. Санитарн некврмүд эс күцәсн арһлачнрт бүртклһнә органмуд дәкәд нег ирхмн. Хальмг Таңһчин экономикин болн хулд-гүүлгәнә министрин дарук Марьяна Воробьеван келсәр, эндр өдр бүртклһнә йовудт олн арһлачнр дуту-дундсан чиклҗ, көдлмшән цааранднь давулҗана. Эндр өдр бас нег байрта зәңг бәәнә. Мана республик Әрәсән субъектмүд дунд хамгин баһар улс гемтсн һурвдгч орм эзлҗәнә. Хальмг Толһачин болн Роспотребнадзорин кесн көдлмшин ашт тиим сән бәәдл тогтв. Иим бүрткллһнә керг-үүлдврмүд дару-дарунь давулгдхмн. Арһлачнр Роспотребнадзорин батлсн санитарн-эпидемиологическ некврмүд күцәлһнд ик оньг өгх зөвтә. Тиим керг-үүлдврин ашт дуту-дундс илдкгдсн болхла, эдн тедниг чиклх зөвтә. Юңгад гихлә, эн эднә болн хулд кехәр ирсн улсин эрүл-мендин төлә кегдҗәнә. Аджина Светлана, Максим Мятежный, «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Өлг-эдин алвна мөңгән өглһнд нег долан хонг үлдв. Декабрь сарин 1-д әмтн 2019-гч җилин өлг-эдин, көлгн-күчнә болн һазрин алвна мөңгиг өглһнә кем төгсчәнә. Ода деерән таңһчин әмтн 183 сай арслң өгсн бәәнә. Кемр өлг-эдин алвна мөңгн өглһнә туст бичг эс ирсн болхла, алвна инспекцд эрлһ орулх кергтә гиҗ ведомств зәңглҗәнә. Эс гиҗ Әрәсән алвна церглтин интернет-сервист бичг бичх кергтә. Патьрин, һазрин участкин болн нань чигн талдан өлг-эдин наснь дигт күрәд уга эздүд бас алвна мөңгән өгх зөвтә. Алвна мөңг өглһнә туст соньмсулҗах төр бәәхлә, Әрәсән алвна церглтин контактн цутхлңгин телефона тойгар җиңнүлҗ болхмн. Хальмг Таңһчд өнчн бичкдүд бәәсн гериг бәәҗ болшго гиҗ тоолв. Урднь бәәрн олнд зәңглһнә эв-арһс болн социальн сетьмүд Лагань балһснд 2013-гч җилд тосхсн гер аварийн бәәдлд бәәхин тускар зәңглсн билә. Мөшклһнә керг-үүлдврин ашт эн герт ясвр кеҗ болшго гисн шиидвр һарһв. Экспертмүдин ашлврас иштә тосхлтын организац эн гериг тосхсн цагтан санитарн-эпидемиологическ зака болн техническ некврмүд эс күцәснәс иштә аварийн бәәдл тогтсн медгдв. Хальмгин мөшклһнә комитет уголовн керг бүтәв. Туристическ зәңглһнә таңһчин цутхлңгин директор Марина Манджиева «Калмыкия» гидг зәңглһнә агентствд болсн брифингд 2020-гч җилд кесн көдлмшин аш диглв. Туризмин халхд кадрмудын көрң тогтахин төлә «Хальмгин нүүрләчнр. Туризм» гидг марһан давулгдсн билә. Сойлын, искусствин болн туризмин халхд дөң күргхин төлә 2019-гч, 2020-гч җилмүдт таңһчин бюджетас 70 сай арслң йилһгдсн билә. Терүнәс 2 сай арслңгинь туристическ грантмудт. Тер мет Хальмгин тавн төсв Ростуризмин марһанд диилвр бәрв. Ут тоодан 12 сай арслң эдн шүүв. Манджиеван зәңглсәр, өрәл җилин эргцд мана таңһчд глэмпингүд тосхгдхмн. Эн кеер йиртмҗ һәәхҗ, балһсна сән таалд амрлһн, дәкәд туристическ маршрутмуд болн карт тогтагдхмн. Экскурс давулхин төлә автобусмуд хулдҗ авгдхмн. «Хар һазр» гидг туристическ рекреационн кластер тогталһна тускар Манджиева онц келв. Элстд оютнрин «Диалог на равных» гидг клубин гешүд «Движение вверх» гидг фильмд орлцсн Әрәсән актер Александр Ряполовла харһв. Баһчудын керг-төрин федеральн агентств «Сурһуль-эрдм» гидг келн-улсин төсвин медлд «Социальн шунлт» гидг федеральн төсв күцәҗәнә. Харһлтын йовудт артист эврәннь тускар келҗ өгәд, баскетболист болҗ үүлдҗ йовснас авн спортивн драмин актер болснас тускар хувалцв. Мана таңһчд «Спортивн реабилитац» гидг төсв күцәмҗтәһәр тохрагдв. Эн җилин январь сард тренер Сангаджи Очир-Горяев грантмудын таңһчин марһанд диилвр бәрсмн. Төсвин медлд эн Хальмгин спортсменмүдин төлә эрүл-мендән батруллһна 150 занять өңгәр давулв. Шарх-шав авлһнас гетллһнә 15 видеокичәл цокҗ авв. Энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Сән менд бәәтн.